ᱟᱨ ᱦᱮᱡ ᱦᱮᱡ ᱛᱮ ᱟᱨ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱟᱣᱫᱤᱧᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮᱫᱚ ᱥᱟᱸᱜᱮ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱠᱚ ᱜᱟᱛᱮ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚᱧ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱹᱠᱷᱤᱨ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱛᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱦᱤᱱᱫᱩ, ᱢᱩᱥᱚᱞᱢᱟᱱ, ᱤᱥᱟᱹᱭ ᱢᱟ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱟᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱸᱵᱚ ᱜᱟᱛᱮᱜᱼᱟ ᱱᱩᱠᱩ ᱥᱟᱞᱟᱜ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱢᱟᱱᱚᱛᱮ ᱮᱢᱟ ᱵᱚᱣᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸᱧ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠᱚᱜᱼᱟ ᱪᱮ ᱵᱟᱝᱟ, ᱢᱟᱥᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱟᱵᱟ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱟᱞᱮ ᱮᱢᱟ ᱞᱮᱢᱮ, ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱡᱩᱲᱩ, ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱡᱩᱲᱩ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱨᱮᱲᱦᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱤᱧᱟ ᱡᱮ ᱥᱟᱨᱱᱟ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱠᱳᱰ ᱦᱤ ᱫᱮᱱᱟ ᱦᱳᱜᱟ᱾ ᱟᱨᱮ, ᱫᱮ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱢᱟᱱᱚᱛ ᱫᱚᱵᱚ ᱠᱷᱚᱡᱽ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱮᱯᱮᱡ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱜᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚᱯᱮ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱮᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱥᱟᱞᱠᱷᱟᱱ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱫᱚ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱵᱤᱨᱳᱫᱷᱤ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱵᱟᱝᱜᱮ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨᱮ ᱮᱢᱚᱜ ᱢᱟ ᱥᱮ ᱡᱩᱲᱩ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱮᱢᱚᱜ ᱢᱮ, ᱞᱟᱜᱮ ᱮᱢᱟᱞᱮ ᱢᱮ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱡᱩᱲᱩ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱧᱩ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱚᱞ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮᱢ ᱤᱢᱟᱹᱧ, ᱪᱮ ᱯᱟᱱᱤ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮᱢ ᱤᱢᱟᱹᱧ, ᱪᱮ ᱣᱟᱴᱟᱨ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱫᱟᱜ ᱤᱢᱟᱹᱧ ᱢᱮ, ᱛᱮᱛᱟᱝ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱠᱷᱚᱡᱽ ᱠᱟᱱᱟ, ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱠᱚ ᱠᱷᱚᱡᱽ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱪᱟᱠᱠᱟᱨ ᱨᱮᱜᱮ ᱯᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ, ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱯᱮ ᱧᱟᱢᱟ, ᱫᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱯᱮ ᱧᱟᱢᱟ, ᱫᱟᱢᱯᱟ ᱫᱟᱲᱟᱝ ᱛᱮᱛᱟᱝ ᱛᱮᱯᱮ ᱜᱩᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱜᱚᱡ ᱜᱤᱰᱤᱜᱼᱟ ᱚᱱᱟ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱟᱠᱠᱟᱨ ᱨᱮᱫᱚ᱾ ᱛᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱮᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱣᱟᱞᱟ ᱱᱚᱛᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱯᱮ, ᱪᱮ ᱥᱟᱨᱱᱟ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱣᱟᱞᱟ ᱚᱱᱛᱮ ᱵᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱟᱹᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱩᱧ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱵᱚ ᱡᱮᱛᱮ ᱵᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱮᱛᱮ ᱦᱚᱲ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱢᱟᱱᱚᱛ ᱠᱳᱰ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱵᱚ ᱧᱟᱢ ᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱩᱱ ᱮᱱᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱡᱩᱢᱤᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱩᱢᱤᱫ, ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱩᱢᱤᱫ᱾